Organizaciones Sale, al parecer, el equipo de Juxtlahuaca no está presente. Vámonos, recio. Laguneros y Ahuejutla, a reportar cuatro, señores. Este partido se va a poner bueno, buenísimo.